Shawng nan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Lu la ai ahkying aten ni hpe kaman lila kaw n shai lang kau ga. Lu la ai ahkying aten ni hpe Karai Kasang a mungga madat ai kaw aten shama ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hti nna aten shama ga. Lu la ai ahkying aten ni hpe Karai Kasang hte matut mahkai ai kyu hpyi nna aten shama ga. Karai Kasang hpe aten law law jaw wa jang, Hkristan a asak hkrung lam hta gara hku hkawm sa na, gara hku nga pra na, grau chye wa ai. Karai Kasang a mungga mahkrun hta tsap nna asak hkrung wa jang, Karai Kasang ra sharawng ai npu hta nga jang, Karai Kasang gaw anhte hpe tengman ai shaman chyeju jaw ya nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju n lawm ai kashu kasha ni hpe hkrit ra ai. Hpaji gade mi chye yang chye u ga, janmau gade mi lu yang lu ga, gumhpraw gade mi lu yang lu ga, gade mi lawban yang lawban u ga, Karai Kasang a shaman chyeju n lawm ai kashu kasha ni gaw kaman sha re ai. Karai Kasang a shaman chyeju n lawm ai mawdaw gaw jawn timung hkrit ra ai. Karai Kasang n lawm ai nbungli jawn timung hkrit ra ai. Dai majaw, Karai Kasang n lawm ai lam yawng mayawng gaw hkrit tsang ra hkrai re ai. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang ra sharawng gaw asak hkrung, lam shagu hta Karai Kasang a matsun maroi hpe hkan nang hkan sa nna asak hkrung rai yang, mungkan ga ntsa hta nga ai ahkying aten hta, lu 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 su nga mu nga mai, gumring gumrat ai chyeju Karai Kasang jaw na rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 10, daw kaji 22 hta, Yehowa shaman ai gaw nga mu nga mai shangun nga ai. Dai hta e yawn hkyen ai hpa mung n lawm nga ai. Yehowa shaman ai gaw nang ngai yawng hkra hpe nga mu nga mai shangun ai. Dai hta e yawn hkyen ai hpa mung n lawm nga ai da yaw. Karai Kasang gaw matsan mayan ni, lu su nga mu nga mai ni yawng a ntsa hta mung jan shapru ya ai. Oh, yubak galaw ai, n ding n man ai ni ntsa e pyi naw gaw marang jahtu ya ai da yaw. Karai Kasang a shaman chyeju gaw yawng hkra hpe jaw ai. Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte gara hku la na, ngu ai hpe anhte ni myit ra ai. Yehowa shaman ai gaw galoi mung nga mu nga mai shangun nga ai. Dai nga mu nga mai shangun ai hpe anhte hkam la ra nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju n lawm yang, shamai kaji mi hkyen yang hkyen tawn u ga, Pajero mi jawn yang jawn u ga, Land Cruiser mi jawn yang jawn u ga, dik shale nbungli madu tai nna nbungli jawn yang jawn u ga, chyeju n hpring jang, nga n pyaw ai, sha n mu ai, yu n pyaw ai, hpa akyu n rawng ai. Rai tim, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la asak hkrung lam rai yang chyawm ai gaw, hpa baw da, nga mu nga mai shangun ai mung hkam la na, lu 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 su shangun ai mung hkam la na, asak mung galu na, masha yawng mayawng hpe woi awn lu ai ni mung byin tai lu na, Karai Kasang a shaman chyeju nga mu nga mai shangun ai, dai hta hpa mung yawn hkyen ai n lawm ai, nga na tsun ai. Shaman chyeju law law hkam la lu ai hta na langai, amu kaji hta kangka ai lam ndai langai mi mung, Karai Kasang a shaman chyeju kaw na manu mana shagrau tsaw ai hkrum ai lam ndai langai mi lawm nga ai hpe chye na shangun mayu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 16, daw kaji 10, amu kaji hta kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka na ra ai. Amu kaji hta n ding n man ai wa gaw, amu kaba hta mung n ding n man nga ai. Amu kaji hta kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka na ra ai, nga tsun nga ai. Amu kaji hta law hta n kangka re ai wa gaw, amu kaba hta mung gara hku mung n kangka lu ai, nga na tsun nga ai. Dai ni Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam la na lam nga ai hta na, ndai kaji ai amu hta kangka jang, Karai Kasang kaba ai amu hta mung shagrau na shaman chyeju jaw na lam langai mi nga nga ai. Gam bungli ngu tsun ai shaloi, dingye ye ai ni lawm nga ai. Ya nkau mi dingye yang let hpret, n hpret, n hpret, n wut, n wut, n wut nga, a sun hkyen ai zawn re galaw ai, dai hku n mai ai, atsawm akawm dingye ye yang mung tsai hkra, mata sha gaw na hkra na anhte ye ra ai. Moi masha kaba ni tsun lai wa ai. Gade a kanu kawa ni ma sharin na rai nga, anhte nu wa ni ma sharin ai, dingye ye yang gum nna ye ra ai, atsawm tsai hkra ye ra ai, nga na sharin ai. Dai hku anhte kawm sha galaw ra ai, anung sha ni hpe wan kashin yang, tsap nna labu maidang kra hka tsap nna n mai kashin ai, atsawm akawm dung nna kashin ra ai nga, nang hpyi htu htu yang lahprang kaw bang nna, nang hpyi htu n mai htu, jap htu n mai htu ai nga ni sharin nga, atsawm akawm lagaw matep nna sem ti nna jap htu ni htu ra ai nga, sharin ai. Ndai kanu kawa ni sharin ai amu kaji rai nga, ndai kanu kawa ni sharin ai amu kaji hta anhte kangka jang, Karai Kasang anhte hpe grau htum ai shaman ai chyeju bai jaw na rai nga. Kai, anhte gaw lam shagu hta kangka ra lu, sara gaw chyum jawng lung nga shaloi, namdum kashin nga jang, loi htaw hkawm hkawm rai, loi hprawng hprawng rai hku rai nga, n kashin ai gaw n re, rai tim sara chyum jawng lung yang, namdum kashin ai alang gaw hti dang hka rai nga ai. Ya anhte chyum jawng kaw na tim kawng sawng wa grai ning hta hte, manu mana masha hpe woi awn ai. Masha hpe woi awn na, shi shawng hpa, punghkum ni hpai ni hpa n galaw, shi a baw galaw ta ngu shaloi, galaw shagu ngu na namdum sa kashin ai. Grai ning cha ai hte namdum ni kashin, kang kang ka ka galaw, masha ni a tinang woi awn ai masha ni ntsa, atsawm akawm tsun shaga shaloi, akawng sung ding e hpyin yu ba nga shaloi, yawng hkra na atim kawng sawng ni dai hku na galaw ai, rai timung atim kawng sawng ni mung kaja ma ai, rai timung anhte atim kawng sawng gaw anhte yawng hkra shi hpe dai hku na amying jawm bang yang, hpa majaw grai pung dat de kawng ai majaw rai nga ai. Yu kang kang ka ka galaw wa ai shaloi, chyum jawng yu ai shaloi, shwi dazik katut ai yaw, shwi dazik lu ai wa re lu. Dai ni mungkan ga ntsa na masha ni pyi gaw, kang kang ka ka bungli galaw ai, ning ning cha cha de bungli galaw yang, shwi dazik hte shagrau yang, dai ni anhte hpe hpan da Yehowa Karai Kasang gaw, shwi dazik maka lu, kaning re madang lu hkra anhte hpe bai shagrau na rai nga. Dai majaw galaw ai magam bungli a, kang kang ka ka anhte ni galaw ra ai. Hpa mung Karai Kasang jaw ai re majaw, manu mu shadan ra ai. Ya shara na Wunyi hpa hkyin shara hpe grai n-gun lu ai. Hei, grai shakut ai lu, grai shakut ai, lam shagu hta galaw ai, lam yawng mayawng hta kang kang ka ka galaw ai. Dai ni na magam bungli langai mi galaw yang, atsawm agawm galaw, ndai kaji ai amu hta anhte kang n ka jang, kaba amu de Karai Kasang n shalun ai. Si wa ten du tim amu kaji hta sampoi n wang na, kalang bai hpye hpye, kalang bai hpye hpye, kalang bai hpye, kaba timung n lu ai. Dai majaw kaji ai amu hta kalang dat na, kang kang ka ka galaw na, asak hkrung Karai Kasang na hpe kaba ai amu nang hpe Karai Kasang bai shagrau na re. Ya anhte shara gaw grai hpung lang ai kaw na hkawt, atsawm agawm Karai Kasang jaw ya re nga na, chyeju dum na lang, nta kaw na wan ni hpe kang kang ka ka kashin ai san seng lam ni galaw ai mara ai, atsawm agawm galaw ya nkau mi, madu jan madu wa ga law hkat jang, wan ni kabai ga kau, wan ni yawn shapyan kau, wan ni htawng shaga kau re. Karai Kasang grai pawt ai dai hku n mai galaw, Karai Kasang pawt jang shaman chyeju n lu wa, kalang lang re majaw gaw, awan shaw na shaga kau ai ni gaw manghkang n nga ai, bai mari bang gaw atsawm agawm galaw, Karai Kasang jaw ya hpe atsawm agawm lang jang, Karai Kasang grai kam shaman ya ai. Ya shara na Wunyi hpa hkyin shara ni, grai kangka ai shi ya hpaw tsun na ya de shara de, ya ngai hpun nga palawng ndai Karai Kasang jaw re, laika buk ndai mung Karai Kasang jaw ai laika buk re ai. Rai nna, ndai ngai lang ai hpung mung Karai Kasang jaw ya re, grai manu shadan na lang ai, rai ni hpe atsawm tsawm hkrut ai, atsawm tsawm lam ai, atsawm tsawm hkum ba ai, dat dat yet yet na nga, Karai Kasang shi hpe grai shaman ya lam shagu hta, masha ni a matu bung tete byin hkra nga ya, Karai Kasang grai shaman ya lu. Ya dai majaw, ya dai ni nanhte bu palawng lu ai ni, n ram mat sai ni, n kam hpun mat sai ni hpe atsawm tsawm hkrut na, mi pu tai na dan dau, matsan mayan ni hpe jaw u, o, hkaitawng hkaita ni hpe jaw u, jahkrai n mai ni hpe jaw, shanhte grai kabu. Ya tinang hpun a labu palawng ni hpe tinang n lang ra sai nga jang, atsawm hkrut na, mi pu tai na, n lu n lawm ni hpe jaw, n lu n lawm ni hpe jaw yang, grai kabu ai, nang shanhte hpe jaw ai marang e, shanhte kabu ai marang e, na kun nung hkwa shaman chyeju gade she bai hkam la mat wa na, shi a shaman ga marang e, nanhte a kun nung hkwa gade she hkam kaja wa na, ngwi pyaw wa na, bawng ring wa na, lu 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 sha nga mu nga mai wa na, shanhte akyu hpyi a ga marang e, nanhte asak gade galu mat wa na, dai majaw matsan mayan kaji kadu ni hpe mung anhte ni yu ra ai. Tinang lu da palawng ni, n ram sai nga jaw kau, nang shaman chyeju hkam la na re, nang lu su ai ni, nanhte dan tu re ni hpe na dingsa jaw yu, n la gaw, nang hpe pyi naw yu kaji na rai nga, ngai hpa shadu rai nga, ga law hkat nhpang ta mat na rai nga. Dai majaw anhte lu ai bu hpun palawng ni kaji ai lam mahkra hta mung, mu kaji hta mung, kangka yang Karai Kasang anhte hpe bai shaman ya na re. Nang lang ai re, Karai Kasang na she re ai, tinang na n re. Karai Kasang jaw lang ai hpe anhte atsawm agawm lang ra, atsawm agawm lang sai nga jang, Karai Kasang nang hpe grau hkrak ai bu palawng bai jaw na, grau hkrak ai mawdaw bai jaw na, grau hkrak ai singke bai jaw na, ya anhte nta makau na htumbu kasha langai mi singke nnan lu ai, ra tim ra tim singke shani shana kashin na jawn, kashin tuk lam na jawn, e, dai ni atsawm agawm jawn mu, atsawm agawm galaw mu, Karai Kasang shaman ya na, ya nkau mi mawdaw lu ai, numhpu hkrai hkrai, kumpa hkrai hkrai wa htu kawt masut dan ta, kashin mung n kashin. E, dai hku n mai yang, nkau mi mawdaw lu sai nga jang mawdaw kashin shaja ai, singke kashin shaja ai, hpung lu ni hpung tuk shaja ai. Tsawm tsawm htap htap rai na, kang kang ka ka rai na, ye asan aseng rai na, Karai Kasang jaw ya hpe manu shadan na jai lang ya. E, dai hku galaw wa sai nga jang, Karai Kasang gaw anhte hpe bai shaman ya na re. Kaji ai amu hta shawng kangka sai i nga jang, Karai Kasang gaw dai hpe yu na shaman ya. Ya dai ni nang masha ni nta ma woi, hpa hkum tsang, nang ma hpe atsawm agawm kang kang ka ka, asan aseng di na woi yau, nta madu ni nang hpe tsawra ai hkrum na re. Nta madu ni nang atsawm agawm galaw ya ma woi ya majaw, nang hpe grau na lahka mu jaw, tsawra myit kumhpa mu jaw, n rai, pyi hte n kam dat hkra nang hpe shagrau na re. Mungkan ga na masha ni pyi naw gaw, kang kang ka ka galaw yang, atsawm agawm galaw ya yang, dai ram ram nang hpe kam jaw wa, dai hta grau ai Karai Kasang gaw anhte hpe grau jaw na n rai ni? Dai majaw nang atsawm agawm galaw, masha nta sa hpoi htu ai, hpa hkum tsang, myit hkum kaji, Karai Kasang nang hpe aten du ai shaloi nang hpe bai shagrau na re. Nang masha ni hpang hkan ai hkum tsang, nang kang kang ka galaw, Karai Kasang nang hpe aten du ai shaloi shagrau na re. Langai gaw anhte mu kaji hta kang kang ka ka galaw ra, Karai Kasang jaw ya manu shadan, Karai Kasang jaw ya rai yawng mayawng hta anhte manu shadan ra ai. Anhte labu palawng hpun ai kaw na hkawt mahkra Karai Kasang jaw ya hpe anhte ni atsawm agawm lang ya jang, Karai Kasang a grau htum ai shaman chyeju anhte hpe bai ginlen ya na re. Ya anhte nu nga jang, chyahtap ni wa mari ya, gumhpraw sumpu ni wa mari ya, nawku jawng sa htawng pa ni mari yang, grai chye manu shadan ai lu, atsawm akawm rai grai chye lang ya ai, asan aseng rai grai chye lang yaw. Anhte nu dai hku atsawm akawm galaw wa jang, anhte jaw ni kaw shaman chyeju hkam la wa, anu mung shagrau na bai lu wa, chyeju hkam la ai. Dai majaw, dai ni nang Karai Kasang jaw ya ai lam yawng mayawng hta kang kang ka ka sadi dung na galaw u, atsawm akawm manu shadan na jai lang ya u. Karai Kasang nang hpe grau tsaw ai magam bungli de nang hpe bai sharawt na, nang hpe tsaw na re ai. Dai ni shinggyim masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya ai, dai kata hta anhte gara kaw na Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la na, ndai madat mara ai hte, kaji ai amu hta kang ka ai ndai mung, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hkam la na lam langai rai nga ai. Dai hpe nang hkan nang hkan sa u, nang hpe Karai Kasang shaman ya na re. Myit hkum kaji, Karai Kasang hte rau rai yang, anhte sak hkrung lam hta, hpa n hkrit tsang ra, Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng mayawng hpe e shaman chyeju jaw ya ai. Nang hpe gaw shingdu kaw tawn kau ta, kaga ni hpe gaw man kaw tawn ta, dai hku n rai nga ai. Tinang shingdu kaw nga hkra tinang galaw la ai she re, shawng kaw nga hkra tinang n kam galaw la ai she re, ya nkau mi nawku jawng sa yang, jaw shingdu de dung shaja, dai kadai galaw la ai, hpung up ni shut kau dat ai n rai nga, hpungtau ni gaw shut kau dat ai n rai nga, tinang she wa dung la, tinang she wa ngaw la shawng de dung ai, che, rai sai law nga hkra hkra rai, tingnyang up hpe bai shangun dat yu, hpang nawku jawng hpe bai n pru ndai, dai amu kaji hta n kang ka ai rai nga. Ya tinang kanu kawa tai nga ai ni nan pyi nawku jawng hta, tingnyang up galaw nga yang, n hprawng hprawng mat wa sai nga jang gaw, tinang a kasha ni gaw gwi lung na masa n nga sai. Nawku jawng gaw mahkawn hkawn ya nga jang, che, n gwi nngai law, oh, nta kaw rai yang gaw, so e, so e, so e, nang hpe ngai la la, kahpret dat na zawn nga hkra mahkawn nga, nawku jawng gaw ra shakawn yu nga jang gaw, bai n kam mahkawn. E, dai ni a kashu kasha ni rai nga, nawku jawng masha hpawng hta n rawt tsap gwi n kawng sai. Kanu kawa ni nan Karai Kasang magam bungli hta kang kang ka ka galaw wa jang, kasha ni mung shang tsap nang bang mat wa, yu dai hku nan rai bang mat wa. Karai Kasang gaw nang kang ka na hpe ra yaw, Karai Kasang shangun ai magam bungli kang kang ka ka galaw, nang na ya mawa, ya nang mawa hkran ka bungli galaw i, atsawm kang kang ka galaw, nang galaw hte me nang hpe shaman na, ni anhte gaw alu bang ai hta mung, kam jang bang na, n kam jang n bang na, htam shi mung, kam jang san na, n kam jang n san na, kam jang jaw na, n kam jang jaw na, Karai Kasang n kam shaman maw ya? Ya htam shi bang ai, tat dan na makang, shaman chyeju law law hkam la makang, htam shi bang ai, tat dan na makang, chyeju kaba makang hte rai nga lu. Hpa pyi chyam yu mu lu, ya, shara gaw chyam ai hta nan n rai taw nga, chyam yu ai madang kaw na sha ai madang du taw nga, sha ai madang kaw na ya hpum wa sai, hpum wa ngu gaw rai nga pyaw wa sai, masha ni hpe jaw na lawm wa sai hpe tsun ai. Chyam ai ngu gaw, i mata yu, oh, mu nga jang sha ai, sha ai kaw na gaw, hkru wa sai, hkru wa madang kaw na gaw, i hpum sau wa ai du wa. Dai majaw Karai Kasang a shaman chyeju ngu hpe mung anhte ni dai hku na chye galaw la ra yaw, nanhte ya alu bang maji, kam jang bang, kam jang bang, htam shi mung kam jang bang, kam jang bang. Dai zawn e, shi si mashi kan mashi ni hpe Karai Kasang grai n kam shaman ya ai, si kan nga wa hpe Karai Kasang shaman ya ai, ngwi ye chye ye gaw mu si kan nga ra yaw. Rai na, alu bang ai gaw masi kan nga, htam shi bang gaw pungman bang ra, nang kat hkai ai shaman chyeju nang bai dan la na sha re. Dai majaw gaw, anhte ni gaw, tat dan na ai, sak hkrung lam grau na shaman chyeju hkam la ai. Nang Hkristu a sak hkrung lam tat dan na makang, amyu aru arat hku na shaman chyeju hkam la na, alu bang ai tat dan na makang, shaman chyeju kaba ai, grau hkrak ai, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re. Ngai nan e htam shi bang wa shaloi shaman chyeju hkam la zawn nga, n hkam sha ai, ya tat dan na wa jang she, oh, titi tata, titi tata lo, nanhte mung galaw mu, nanhte mung hkan galaw mu, ya shara pyi naw gaw, oh, shara na wenyi hpa hkyi ni, Karai Kasang a ntsa e kang kang ka ka galaw ai, hpa mung kam hpung li hta mung kang kang ka galaw hpe yu na, hkan galaw wa shaloi yu, sha mung shaman chyeju grai hkam la wa, nanhte mung she hkan galaw mu lu, hkan galaw yang kaja wa lu na re lu, ndai yawng grai yak ai bungli n re gaw, galaw sai bungli kasha hpe ngut kre hkra atsawm atsawm galaw mu, gara kaw galaw yang mung n ngut, anhte nu kalang tsun ga ga re, nlung din gade shai timlung, ga n kap ai baw nlung rai nga nga, dai baw ga, dai baw n mai byin ai. Gara kaw mi chyai chyai galoi mung ga kap ai nlung dai ra ye. Gara kaw mi kabai jung, pit dai htawng galaw ai magam bungli, zeng zeng, anhte galaw ra, galaw sai hpe ngut hkra galaw, atsawm akawm galaw sa wa ga, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re. Gade a npu kaw sha mi taw taw, gade a kata kaw sha mi nga nga, dai nga ai npu hta sadi dung na, kang kang ka ka galaw jang, Karai Kasang nang hpe bai shagrau na re. Kaji ai magam bungli hta pyi kang n ka yang, Karai Kasang n shaman ya, ya nkau mi, mahkawn shabrang ni, hpung lu ai, madu sum tsaw ai hte pawt hkat na hpung kabai ga gaw, hpung hka de yawn bang gaw, kabai shapyen kau yang, hkrai n ra ai. Grai n kam yu ai, nkau madu jan madu wa ga law hkat na hpung hpe gandit ni kau, abrep kau, an kau, kabai bang kau, hka de kabai bang kau, yawn shapyen kau re, grai n kam yu. Karai Kasang n kam shaman ya ai, dai zawn ni hpe. Hpa majaw nga yang Karai Kasang jaw ai hpung re majaw gaw, manu dan hkra anhte lang ya ra. Anhte ngai tam la na lu she ring a, dai nang tam la na a hkawhkang lam kadai hpaw ya rai, n-gun atsam kadai jaw ya rai. Anhte hpe n-gun atsam jaw ya Karai Kasang n rai ni? Karai Kasang jaw ya tam kyam la lu ai gumhpraw de mari la shi re gaw, atsawm akawm lang ra ai. Atsawm akawm lang jang anhte hpe Karai Kasang shaman ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya ndai arawng lu ai masha kaba langai mi gaw, shi a mayam marai 10 hpe shaga la nna, gumhpraw joi 10 hpra hpra jaw tawn da ai. Rai na, ndat nda aten du wa shaloi, shi a madu gaw gumhpraw jaw tawn da mayam ni hpang de gale wa ai. Shabrang sha langai mi gaw, "Madu e, na gumhpraw joi 1 hta joi 10 kap hkra ngai galaw da sai," ngu na tsun ai. "Joi mi hta joi 10 myat hkra ngai galaw da sai," ngu shaloi, shaloi madu gaw, "Ara kaja ai mayam e, nang gaw amu kaji hta kangka rai nit dai majaw, mare 10 a ntsa e up hkang nu," ngu na shi hpe tsun ai da. Gai, gumhpraw joi mi hta yaw, joi 10 kap hkra, amyat lu hkra shi galaw ai. Dai majaw shi a madu mung, "Ara kaja mayam e, nang gaw amu kaji hta kangka rai nit dai majaw, mare 10 a ntsa e up hkang nu," yaw, dai hku shaman ya bang wa, ahkaw ahkang lam hpaw ya bang wa, ahkaw ahkang jaw ya bang wa. Dai ni hpan da Karai Kasang a ga shi madat yang, ndai hpe grau nna masha sen hking sen mun a ntsa hta tsap na rai nga ai, n rai ni? Hpang na shabrang langai mi gaw bai sa na, "Madu e, na a gumhpraw joi mi hpe joi manga shapraw da se ai, na a gumhpraw joi mi hta amyat joi manga hpe ngai lu galaw da sai," nga shaloi, shi a madu kaning nga ta ngu, dai wa hpe mung mare manga a ntsa e up hkang u, da, nang kaja wa kang kang ka galaw ai hte maren, nang sha bai hkam la na re. Nang kang kang ka n galaw yang, Karai Kasang nang hpe n kam shaman ya ai. Oh, shabrang langai mi gaw hpa baw tsun na ta nga yang, koi, shi tsun ai wa grai mai ai lu, ning nga nga lu. "E, Madu e, na a gumhpraw, pakit naw rai nga, hkrak ngai hpat jat hte kayawp da, makai da, pyi re, n hpaw hpyen nngai. Hpa majaw nga yang, nang gaw kahti kari re wa rai nga ndai, ngai nang hpe hkrit nngai. Nang gaw n kat n hkai ai kaw na dan la mayu ai wa rai ndai, n tawn ai kaw na magawn la mayu ai wa rai ndai," nga. Dai wa hpe dagam kau re lu. Dai ni anhte Karai Kasang hpe, Karai Kasang jaw ya shaman chyeju lu tim, Karai Kasang hpe chyeju n chye dum ai ga la, ga la, ga nga, kaling kalang rai na Karai Kasang hpe roi jagroi re, Karai Kasang dagam kau na lu. Ya dan re ai nkau mi Karai Kasang hpe masoi ai mi mare marang nga na tsun ai. Mu ai, shabrang sha langai mi she, sha sha mu, kyu hpyi n ra ai law nga na, te ham e nga, dai hku sha kau ai, chyeju n hpring ai lu. Kaja wa dai ni hpa lam shagu hta mung, anhte Karai Kasang a man hta sadi dung kang kang ka ka ai na, galaw wa jang, tinang galaw ai amyat gaw tinang sha lu sha na re, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Chyum nang kang kang ka ka galaw na i, n kang n ka hku galaw na i, nang kang kang ka ka galaw jang, Karai Kasang nang hpe shaman ya na, nang n kang n ka jang, Karai Kasang jaw ai kaw na bai dawm la kau ya wa ai, ngu na tsun mayu ai, dai majaw kang kang ka galaw ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya Shakawn Kungdawn 91 daw kaji 14 hta ning nga nga, ngai hta shi kanan na nga ai majaw, ngai shi hpe mawoi la na we ai. Nye a mying hpe chye ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai, da. Ngai hta shi kanan na nga ai majaw, shi hpe ngai mawoi la na. Myen hku ning nga, Salan jan hkan ji 91 a ngai 14, tu di nga gaw chit daw jaung, tu gaw nga ke nung mi, Myen bada pyan ga yang gaw, shi gaw ngai hpe tsawra ai majaw, shi hpe ngai hkye la na nngai. Nga e nama gaw ti daw jaung, tu gaw nga chi myauk mi, nye a mying ningsang hpe chye ai majaw, ngai shi hpe shagrau sharawt na, nga tsun nga, Jinghpaw kaw gaw ning nga nga, nye a mying hpe chye ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai. Karai Kasang mying ningsang hpe chye ai ni makawp maga lu, ya nkau mi majan sa shang yang, yang gaw Hkristan a yan na kyu hpyi ai, mungga nga gaw madu wa majan sa shang yang gaw, kashin ma yungji de hpaya nga ku nyi ba, kaja wa Karai Kasang karum ai lu, Karai Kasang mying ningsang hpe chye ai wa hpe Karai Kasang kaja wa nan makawp maga ai. Myen hku gaw nga e nama gaw ti jaung, nga gaw nga tu u chi myauk mi, nye a mying ningsang hpe chye ai majaw, ngai shi hpe shagrau na, ya Nsang Awng La hpa magam mi galaw law, kang kang ka ka shaman shakyang ai, kang kang ka ka Karai Kasang ntsa e sadi dung ai, magam bungli galaw ai, myu sha ni hpe n malap kau ai, Karai Kasang mying ningsang hpe chye ai majaw, Karai Kasang dai ni mungkan a dan hkung ai shaman chyeju jaw ya, yawng hkra mu mada wa ai. Nga gaw, tu di nga u chit daw jaung, tu nga ke nung mi, ya dai ni tinang tsawra dik ai sumtsaw wa, mayak mahkak nga sai, tinang n karum ai n nga lu ai, tinang a madu jan jam jau taw nga sai nga jang, tinang karum mayu. Hpa majaw nga yang, ngai hpe tsawra ai nye madu jan re nga gaw, ngai hpe tsawra ai nye kasha rai nga gaw, ngai n karum ai, n nga lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai re majaw, Karai Kasang mung anhte hpe n kabai kau ta. Ngai hpe karum mayu, nang hpe karum mayu re. Dai majaw na a asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte rau nga ai, ngu hpe nang hkap la kamsham na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let asak hkrung u, lam shagu hta sadi dung na, kangka let nga u, ngu na, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe nang ram n-gun jaw sai hku re. God bless you. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna114 56 re, dai hpe sek galung pawng ya na nngai. HOSANNA, 11456 re, Hosanna11456 ngu na ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a hpung hkaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.